gorngv fun-faqv mangc loh nyei gorngv. Liuz bun mbuo dauh dauh mv gorngv m'sieqv, mv gorngv m'jangc, ih hnoi meih mbuo bietv zoih fatv liuz, haiz nyei gorngv daaih Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo yietc zungv. Naaiv se daaih gorngv waac mbuo bietv zoih fatv liuz, bietv nzuonx Tin-Hungh fatv, bietv wuov ndau waac, da'kuv fing nyei fatv, bietv taux wuov Lu Daaix Lingh Hungh nyei fatv, bietv taux Zien Zou Hungh, bietv taux Singx Zouv Maah Hungh, bietv taux Feix Goiv Maah Hungh, bietv taux Zingh Ginx Hungh, bietv taux Feix wuov ndau waac, cietv zieqv mbuo oc. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo yietc zungv oix zuqc ih hnoi mbuo bietv fatv wuov deix. Yiem naaiv mingh, meih mbuo zoux nyungc yaac duqv. Mbuo oix heuc lungh naaiv zorqv norm muoc daaih liuz, naaiv zorqv norm muoc daaih liuz meih mbuo gorngv maaih, mbuo maaih mienh lorz duqv, gorngv wuov fiev sou fiev nzaangc yaac duqv. Lorz mv duqv, mbuo za'naaic zorqv yaac gorngv an jienv Tin-Hungh nyei ei, naaiv benx norm hungh, benx norm ei siqv an jienv don jienv liuz, wuov zanc norm mbuo buov hung gorngv mbuo hnyouv naaic hnamv daaih haaix, mbuo gorngv oix heuc lungh, mbuo guaax mbuo, mbuo lungh zaangc mbuo hiuv nzengc mi'aqv. Hnamv mbuo ga'ndiev gorngv oix siex mbuo zoux nyungc horpc jaa mienh kuv guaax mbuo hiuv nzengc mi'aqv. Liuz mbuo maaih zei maaih naanc guaax mbuo yaac, mbuo yaac siex cuotv mbuo nzengc nor, gorngv hnangv nor. Liuz m'jangc dorn m'sieqv dorn mv gorngv, yiem naaiv mingh m'sieqv dorn ih ndorm mbuo yaac haih bietv zoih. Se daaih norm muoc maaih fing maaih doz nyei, hnangv meih mbuo oix ndongx yaac ndongx jienv, mv ndongx yaac meih mbuo gopv jienv mbuo hlo wuov m'sieqv dorn yiem naaiv mingh, dongh mbuo bietv zoih fatv ih hnoi, mv deix fatv bun zoih mbuo, mv deix gorngv deix hungh nyei fatv bun jienv mbuo baac muoc. Liuz yiem naaiv mingh hnangv meih mbuo m'sieqv dorn, zipv yienv yaac duqv, zoux nyungc yaac duqv oc, mv deix mbuo daav zeiv yaac duqv, mbuo oix buoqv zeiv-maaz yaac duqv, mv dorngc lungh mv dorngc ndau. Tin-Hungh gorngv, gorngv meih mbuo buoqv zeiv-maaz camv nor, maaz naaic guaic yie mbuo oix duqv goux haic. Se buoqv dongh deix, ninh gorngv hnangv nor oc. Mbuo buoqv yaac mv dorngc, mbuo zoux duqv, mbuo jiex buoqv jiex baac mv benx duqv lorqc, ninh gorngv hnangv nor. Baac wuov camv daaih ninh oix duqv goux, maaz naaic guaic yie mbuo buatc nyei, yaac oix duqv goux nyei nor, mbuo longc dongh deix naaiv mingh. Liuz gu'nguaaz mbuo m'sieqv dorn yaac buoqv duqv nyei oc, zeiv-maaz naaic. Liuz yiem naaiv mingh Tin-Hungh buang jiex liuz, mbuo gunv zoux mv dorngc lungh mv dorngc ndau, mbuo zoux zeiv-maaz yaac duqv, m'sieqv dorn zoux yaac duqv, buoqv zeiv yaac duqv. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo houv nyunc yaac duqv, m'sieqv dorn nyei naaiv mingh Tin-Hungh buang jiex bun mbuo oc. Yietc zungv mbuo 12 fingx, dongh norm muoc, meih mbuo sornc jiem yaac dongh norm muoc, sornc nyaanh dongh norm muoc, gaeqv wuonv yaac dongh norm muoc. Ih hnoi ninh gorngv jiex bun mbuo buang nzoih fingx-doz, buang nzoih fingx-soqv lunc horngh. Yie mbuo maaih mv deix hungh buang nzoih bun mbuo jiu baav meih mbuo ih hnoi. Liuz meih mbuo gorngv wuov sai ong, meih mbuo yiem naaiv mingh duqv nzoih mbuo domh nzuih ong, meih naaiv mingh mbuo zoux sai jaax jaa tong, ninh gorngv nor jaax jaa longx. Yiem naaiv mingh mbuo gong-daqv yaac gauh maaih longx. Ih hnoi ninh duqv buatc mbuo ih hnoi, bun baav ndaamv-nyouz yaac horpc hnyouv horpc yiem ih hnoi duqv zipv ninh. Ninh yaac longc hnyouv camv nyei, se daaih gorngv bun mbuo yietc zungv mbuo bun ih hnoi. Aengx buang joux waac meih mbuo yietc zungv zaaix hlo fiuv faix yiem go yiem fatv ih hnoi mbuo zipv zoih ninh fingx-soqv liuz, mbuo daaih yaac gorngv wuov daaih yaac cing gitv nzuonx yaac dauh dauh bun mbuo baengh orn, meih mbuo se mv duqv gaengh huaang. Yiem naaiv se daaih zuqc mangc zuov dangh nyanc dangh hnaangx, nyanc dangh loz mbuo gorngv wuov Tin-Hungh mbuo, mbuo ziouc mbuo nyei eix fuqv eix longc nyei, wuov lai nyei dorngx, mbuo maiv gaengh zoux bun mbuo nyanc nor, mbuo mv gaengh huaang oc, mv gaengh huaang nzuonx. Zipv dangh gu'nguaaz haiz taux jienv nyanc dangh mbuo yietc zungv mbuo nyei gorngv wuov, naaiv ninh mbuo zuqc eix mbuoqc nyei jauv naaiv, ninh mbuo se mv gaengh daaih zoux dangh bun mbuo nyanc, dangh mbuo zungv taux jienv nyanc, mbuo mv duqv gaengh huaang mbuo ninh fingx-faatv naamh nyouz. Yie mv baac mv gaengh duix ninh, yie se daaih yiem jienv naaiv dieh zuov taux mbuo nyanc liuz hnaangx, yie daaih duix ninh bieqc gu'nguaaz, yie se gorngv bun mbuo zungv dauh dauh duqv hiuv. Liuz se daaih mbuo mienh muoz doic mv dungx huaang oc. Se daaih buang gitv yietc zungv meih mbuo daaih hlo fiuv faix daaih yaac bun mbuo daaih dauh dauh tov dauh dauh tong mengh yiem liuz yiem naaiv bietv nzoih liuz, bun mbuo daaih yaac cing gitv nzuonx yaac baengh orn, daaih yaac maaih nzoih jiex fingx-soqv bun nzoih yie mbuo maaih siec dauh hungh nyei fingx-soqv bun jienv meih mbuo. Daaih yaac zuqc bung nzuonx yaac zuqc longc mbuo yie naaiv mingh bietv nzoih bun guaax bun guaax baqv yaac dongh sou cong-mengh. Ih hnoi hopv nzoih cong-mengh yiem liuz, ih hnoi gorngv wuov dongh sou mbuo gorngv wuov hnyouv nzoih yaac guai, yaac gorngv wuov lunx nyei mbuo hopv liuz yie naaiv mingh mbuo yungz guaax daaih yaac nzuonx benx ging benx doz oc. Se daaih gorngv yietc zungv bun mbuo yie naaiv nyei waac dauh ih ndorm nyei gorngv mbenc yie naaiv. Bun deix ninh mbuo se daaih gorngv mingh buang gitv mbuo yietc zungv daaih longc kuv fai oc. Mbuo taux da'nyeic mbuo, mbuo zuqc buov gu'nyuoz oc. Naaiv mbuo nyei Tin-Hungh naaiv goux taux mbuo nyei ong-taaix, aa zanc naaiv goux bieqc mbuo ong-taaix. Liuz aa zanc naaiv mbuo zoux nyungc daaih mv dorngc aqv. Mbuo maaih Tin-Hungh, gorngv hnamv maaih Tin-Hungh naaiv mbuo duqv zoux nyungc yaac dorngc, mbuo zienh singx nyei. Liuz aa zanc maaih Tin-Hungh zoux jienv naaiv mv dorngc mbuo zienh singx. Yie se gorngv deix naaiv mbuo nyei jauv gorngv daaih bun mbuo dauh diuv. Naaiv buov gu'nyuoz nor mbuo zuqc buov heuc taux Tin-Hungh, heuc taux kuv fim, heuc taux mbuo ong-taaix dorngx dorngh taux zouv buonc zouv jaa-fin wuov. Liuz mbuo duqv hnoi gorngv dorh taux ga'nyiec, heuc taux feix koiv loz-hungh oc, taux six zouv loz-hungh, taux siepv zieqv mbuo, hnangv nor gorngv deix bun mbuo bieqc hnyouv. Liuz yie aengx gorngv taux ih hnoi mbuo hopv ndie nyei jauv, se gorngv deix aengx bieqc taux gorngv ndie jauv bun mbuo. Aa zanc naaiv ndie nyei jauv, meih mbuo maaih deix gorngv mbuo m'zing m'jang, ih hnoi nyei Tin-Hungh nyei ndie nyei jauv, zorc mbuo nyei m'zing m'jang, zorc taux mbuo nyei nziaamv-daam nyei jauv, caux mbuo bueix jienv zeiv nyei jauv, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo oc. Liuz yie gorngv deix liuz se daaih bun taux mienh mbuo doic, dongh meih mbuo benx, gorngv benx hieh baeqc wuov deix, zuonv norm hnyangx daaih, yie mv lauh yie lorz duqv aqv. Tin-Hungh gorngv, meih mbuo mbuox biei biouv nzengc, mbuo yaac mv gamh nziex benx nyungc gaanv zeih nyei jauv oc. Tin-Hungh gorngv nyei jauv mv baac jiex nor yie lorz duqv liuz yie daaih ba'gaax cuotv bun mbuo muangx. Caux mbuo nziaamv-daam, nziaamv-hmei, nziaamv-zuqc maaih zunh nyei mienh, bun mbuo hopv yietc muonz, hopv yietc gen, caux yietc ndorm hopv yietc gen, caux yietc muonz hopv yietc gen, yietc win mbuo ziepc wuom mbuo zoqc yietc biaa dauh. Ninh gorngv nyei jauv ninh hnangv nor oc. Yie mv baac lorz mv gaengh duqv. Se daaih nor gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv ndie nyei jauv, ninh nyei jauv. Yie zuqc mv deix naaiv mbuo hopv ih hnoi nyei jauv naaiv se mbuo gorngv wuov meih mbuo nyei nziaamv nyei jauv, caux mbuo m'zing m'jang nyei jauv. Benx mbuo zinh gorngv hnangv nor oc. Nyei ndie jauv naaiv zanc mv deix ndie naaiv, gorngv mbuo maaih baengc yiem mbuo nyei jauv naaiv, zanc mv deix ndie mv baac tengx duqv mbuo camv nyei oc. Se gorngv deix jienv naaiv nyei ndie jauv naaiv, bun mbuo yietc zungv dauh dauh longc fai nyei hnangv nor tov naaic dangh oc. Se youz gorngv daaih se, yie tengx ninh dorngc jienv nyei waac bun mbuo yietc zungv naaiv, lungh ndiev dauh dauh baeqc deix mienh maaih dauh dauh biuv. Zeiz maaih nangx nyei jauv, tor nyaanh naaiv taux dorngx nyei, mv baac wuov maaz ninh mbuo mv nangc duqv ndutv. Tor loih tor maaz mv nangc duqv ndutv. Zeiz maaih nangx naaiv mbuo ndutv gauh hec deix. Ninh nyei jauv ninh hnangv nor gorngv, se gorngv deix bun mbuo. Tor jienv naaic naaiv mbuo nangx jienv mienh maiv ndutv. Zuqc nongc zeiz maaih ndutv gauh yaac, zeiz maaih bui, zeiz maaih bui ninh gauh ndutv gauh siepv. Liuz se gorngv deix naaiv bun mbuo, mbuo nyei naaiv mingh mbuo zoux zeiv-maaz zoqc deix wuov maaz camv haic naaiv, maaz duqv goux haic. Heuc maaz yaac mv nangc muangx waac. Hnangv nor, tor jienv nyaanh taux dorngx nyei oc. Maaz yaac mv muangx waac. Gorngv deix nyei naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Wuov zeiv camv deix OK haic. Zeiv deix maaz camv, zeiv gorx camv mv benx hnyouv oc. Se gorngv deix naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc. Naaic mbuo se maaz zoqc deix maah. Mbuo dangx mbuo aengx maaih haaix dauh nduov aengx maaih haaix nyungc question, mbuo maaih haaix dauh nduov wuov nyei gorngv. Ziepc nyeic nyunc, ziepc nyeic fingx, Iu-Mienh nzoih baaix oc, ninh nor. Cien se benx naaiv, naaiv nzoih baaix cuotv oc, baaix cuotv daaih oc, tin win win oc. Nzoih jaa maiv baac zinh maaih ziex ninh fui oc. Kaux mungz sienx oc, dinh naaic sienx zong loz. Baaix tin naaic yietc baaix Tin-Hungh aac, mungz ziouv goux nyei baaix kuv naaic fingx zuqc diuv oc. Baamh baaix koiv naaic hungh aac, zuqc zoux siouv oc, caux siouv oc, sienx aac nzoih Iu-Fingx oc, nyanc oc. Beiv daaih nyunc daaih aac, Singx Longc aac, ziouv oc, siev mbiaeqc zienh ninh naaiv gueic. Yietv oc, benx nzoih Fiu wiev jien aav douh aac, se kuonx aav nzuonx oc. Mbuo ziux aac, guenx daav oc, nzuonx nzoih yiem oc. Fu wiev wuov, wuov naaic, gaengh fangx mbaeqv oc. Dauh gaengh wuonh mbaeqv oc, wuonh guei oc. Yangh fingx aqv gueix, song aqv, nzoih weic oc. Mbuo nouv njiec, yietc zuangx